Buiti binafui, buiti binafui Garinagu, buiti binafui Aüdülimu, ida wañagi, ida ligía lásuagun lóuga hau ñéingiñe. Awahaña lun waseiwidunun, lun waganbagun wóuniwagu, lun wéihubei lan katei lau aban lubuidun. Óunahana aban óunwenbu salaü lau hun yagiñe binafui le. Aguraba nagiñeti luma Súnti Gabafu, buidu lan hatoun. Seremei numuti giñeti Bungiu luagu lubuidun nátuadin binafui le, lun gayarabei lan nalidihani dasi le huma yagiñe, dasi paranda. Mábuiga lubeiti, mábuiga busugua numuti yagiñe lau saragu ugundani, lau inebesei. Seremei numuti Bungiu luagu líchuguni musu buda lenu uguñe luagu ürüwa 29 lidan gádürü hati, irumu 2021. Lun nanügübei lan dasi le huma yagiñe, lau ugundani, lau inebesei le mesehubei kanba hídangiñe. Pues ya, Aüdügülimu, mama liwende lásuagun lóuga wau, mama liwende lásuagun lóuga. Süti weyu, solo que hárugabei meñoun, hárugabei meñoun, óuda lan de que hárugabei lan. Wina wa rabon weyu, áhuyaguati huya ya wagaira, bini lumutiwa wawagiñeti wina wagua lau musu huya. Según, bueno, giñe lagu lasigiba lan áhuya binafui le, gama lumoun, pues mama luneme lubachouga ya binafui le. Mábuiga ti, mábuiga houn hayagubalin dasi le luéigiñe sistema. Luéigiñe teige tigibu libu, mábuiga houn haganbahabalin luéigiñe sistema tuni. Dagua liti gagama dise tumalali, 94 95 21 00. Dagu liegeti WhatsApp, dagu lia ka lelengu, ka anügübei fulasu, pues ligía lelengu na WhatsApp lan Garifuna, ka anügübei fulasu, ka asügürübei, dagu liege, dagu le giñe, lun gayarabei lan hóunahani ñunsu le. Gayarabei lan hóunaha ñunsu lidoun, lun gayarabei lan háluguni ñoun le habusenbei haganbun. O gayarabei giñe háwaru lidoun ka asügürübei, ka anügübei fulasu le wamabei ya. Lúmagiñe wínouga, lúmagiñe wínouga nege hun, anihali lanme buga ya, 94 95 21 00, ligía linúmerubei. Bueno, ta leti katei le ya wagaira, pues mábuiga ti, mábuiga, mábuiga houn sun Garinagu, lidoun sun lidise agei fulasu le ñein lubéi taganbahóun dise tumalali, pues óunahana aban weiti mábuiga, nálügüñein giñeti lidan dan le luagu hau gürigia hásügübei luagu somu demedemeguati lidan habagari, luagu hau hasandibei, lun gayarabei lan hiñuagun lídangiñe le gadahabei, diálogo numuti buma Bungiu Baba lun biñuaguagüdüniña. Gürigia hasandibei, lun gayarabei lan wasigiu, bueno, lun gayarabei lan wasigiu laume buidu átuadini ya ubouagu. Pues mábuiga ti, mábuiga. Buiti achülürüni houn ka aban hádangiñe gürigia ha ñein hañein bei dandu ya Aüdügülimu aganbahei dasi le. Muy buenos días, muy buenos días a todas las personas que ya están ahí en sintonía de la 101.5. Agradecida inmensamente con Dios por haberme traído con salud para poder compartir con ustedes una vez más. Este es su programa de parranda, con el debido respeto que se merecen todos y cada uno de ustedes. Pues aquí en el bello pueblo de Limón, ayer por la tarde llovió, a eso de las 3, eran como las 3, no, antes de las 3, antes de las 3 empezó a llover, entonces, pero ya hoy amaneció bien bonito el día. Ayer papá nos bendijo con lluvia, ¿verdad? Solo era para mojar un poquito la tierra porque estaba haciendo una calor exagerada. Gracias, gracias, papá Dios, por regalarnos de todo un poco a diario. Entonces, el número de la radio ya está habilitado, 94 95 21 00. Si hay cumpleañeros, pues pueden hacer llegar su nota aquí a la cabina. Pueden hacer llegar su nota. El número del WhatsApp de la radio también ya está habilitado. Es el 94 95 21 00, ¿verdad? Es el mismo número del WhatsApp. Así que ya pueden mandar su mensajito. Si hay alguna denuncia, si hay cumpleañeros, pues los cumpleañeros, procuremos de que los que estamos aquí en el bello pueblo Limón siempre vengan a dejar su nota, no me llamen, por favor, porque a veces se me olvida, a veces se me olvida. Entonces, es mejor que vengan a dejar su nota, así estoy pendiente de que tengo que leer la nota, ¿verdad? Ya los que están lejos, los que están en los Estados Unidos, en todos los otros lugares más lejos, entonces sí, ellos sí, es aceptable, es aceptable, ¿verdad? Saluditos, saluditos especiales ahí a Dalila. Dise tumalali. Dise tumalali. Pues estoy de vuelta con ustedes, ¿verdad? Estoy de vuelta con ustedes. También agradeciendo el gentil patrocinio de Inversiones Nirisi, que invita a todos a visitarlos en sus dos establecimientos. Los atendemos en el Mini Súper Nirisi, ubicado en Barrio El Centro, donde le brindamos los siguientes servicios: venta de los productos de la canasta básica y abarrotería en general. También puedes encontrar carnes como gallina, pollo, embutidos, costilla de cerdo, pata de cerdo, mondongo, chuleta, pescados y camarones. Además, le brindamos los siguientes servicios bancarios: Agente Atlántida, donde puedes retirar y depositar dinero. Puedes cobrar tus remesas y pagar los servicios como energía eléctrica y Wi-Fi. También tenemos servicios para bancos como BAC Bamer y Banrural. Contamos también con servicio de su remesadora Western Union. Si deseas comprar productos al mayor para eventos especiales, cumpleaños, velorios u otras celebraciones, los esperamos en el depósito, donde le ofrecemos productos al mayor como pollo, gallina, licores, Tatascán, Flor de Caña, Ron Plata, cigarros al mayor, entre otros. Te esperamos en el depósito, Barrio El Centro, antiguo local del Mini Super. Recuerde que brindamos los servicios a domicilio, en el Mini Super y en el depósito. Pues ya sabemos, ¿verdad? Solo tenemos que llegar ahí a Mini Super Nirisi y encontraremos todo lo antes mencionado. Nuágiñeti Smith Mejía Ávila, wama ya tégiñe tigibu libu, mábuiga bun, Smith, tenga mu yágiñe buiti binafi, pues buiti binafi bun, Smith, agoba na luma Sunti Gabafu, buidu la bátuati. Bueno. Buiti te binafi houn súngubei ani, buiti binafi houn súngubei. Bueno, watatiali ti dasi le yágiñe, watatiali dasi le yágiñe, dara dan lan 8:32 lifinga dan. Wínouga yanuhatiwa luagu me buga, liagu dasi le lunbei lanügün fulasu líteme. Lun gawabei lan wakülinihani wagaya, pues dungua na hama fiu gürigia wínouga. Binafi le dungua ya na hama. Bueno, biama nebi bei le ñahoun, buiti lan saminaü le lun gawabei lan wakülinihani wageira woungua. Áluguatiwa lubeiti lun gawabei lan wóundaruba lan súnwandan, lun gawabei lan hóumañaha lan wageira wagu. Lun gawabei lan hóumañaha lan wageira wagu. Así que niduheñu, kei labei nege hun, wagía lime ha adügübalin, liagu dasi le, awisa kaba látima weyu, kaba lan weyu lanügame dasi le fulasu. Pero legei na subudi, legei níchugun fe yágiñe, ábanba lan weyu samudi, ábanba lan weyu samudi. Gumese dua yanu kaba tima lan weyu. Subudi wamani gadanibei lan besafu gürigia lunme hóundarun wama weyu ligía. Keiti labei nege wínouga, anhein ñahun gua lubéi masi gürigia lun habüdün niwa, gawabei háwaru, nachülüba te humoun weyu ligía, lun gawabei lan wóumadahani wagái. Álügüdagua tumuna geti aban gürigia wínouga anhein sunba lubéi limu lun wóumadahani. Gene ngu bei tun uani tiña mámaba sun limu. Fulasu gubei le kei na gabu sandu, subudi wamuti haneime lan liwia uga gabu sandu. Ligíaba wakülinihan. Pues, óundaaña fiu añeñu wamoun ñahoun, wagíame laume waree ka weyu ligía, hagíame tau hawi, pues mosu wadügüni le luagu wagaya, niduheñu, lubá le megei wamuti, megei lumuti wagaya. Negeti aban. Bueno. Wanüga bíchiga ya musu. Kei labei nege, gawabei háwaru lun hengunu, ania li, ka ásügübei ya wama. 9495-2100, ligía. Ligía WhatsApp bei lau, houn ha abidiye habu bei lun, ligía WhatsApp bei lau Chumagü, Ka Ásügübei lau Garifuna Dia. Mábuiga tia, mábuiga houn sun ha yagu bei lau tégiñe tigibu libu, nuhá Daphne Martínez, nuhá Mati Bernárdez, kei sagü weyu, mábuiga, mábuiga hun. Daguali titi gágamu disa tumalali, 9495, oh, ñagui le funa te gágamu. Oh, buli. Gai beño lichilu gágamu le uguñe. Natou haliebete. Ñegu leta buga nachili wei buga ñahoun, dungu lebu. Gáibei lichügügiñe fena. Gáibei lichügügiñe, porque ñeguya. Bueno, keiti labei nege hun, anihán le aban gágamu le ya gawabei háwaru lidoun, gawabei habüdüni news le habusenbei, gawabei habüdüni, gawabei hóunaha liagu news nun ñein lun níchugun fe, anhein busén bei aganbu somu uyenu, o anhein ñein lubéi somu demedemeguati ya. Porque gágamu le yágiñe, kei labei nege fena, sandibei lan, sandibei binafi le. Paciencia wamá lubeiti lubá gágamu le yágiñe. Nichibei aban uyenu na fena. Afena anihein lan desconectó ñein le lan licargador, néibugatigubei éihei lubaragiñe sun amu katei. Radio Wagía 101.5. No tiene a dónde caerse muerto. Haña risitiu nuagu. Pobre músico magunabei lira huña. Úati ni kata luma lira. Haña dambu nuagu. Pobre músico magunabei lira huña. Le kuidube.